Ma tlakalakiskeh. Ma tlakalakiskeh. Dale. Este ka una mapanolo. 5, tiopan kalakis 5. No, nada, todo, nada. Ye sampa na, bueno. ¿No? Para allá, porque si no, estos niños no se van a comer. Con esto te la... Tú vas con esto, te la... Kone, kone. Poco de colita.